Tomok haw, karasowal ira ko mako koyo. Wani kiwkiw tira ko hemata ko i, ica ko miala, wa hebe. Ya, na ko ta sowal han ci Lin Cicang i, 我要退休了，再见 han kako haw i, ica ko miala tira sa pakalapi, pako haw kamonan, sa ko sa, o sowal ko kora haw, sowal inen to. 但是我不会讲话，但是我很实在哦。哎呀，aray，谢谢，谢谢，接着说。 Aray. Kampay, 大家。 Sowal to, ato sepat no romi'ad, macakat to ko kanatal no mita, kitakit no mita itini misatoyingay. Cakaten no mita o kakitaan no itini misatoyingay. Manga'ay to. Hay, saikoray to, tahidangen no mita ko tadasingsi no mita o misitengilay a 教授, 博士 no mita ci 蔡中涵 蔡教授, mira to kami, sowal nga. Tayra ta haw, hala, papaan ta. Hay, o kakitaan no niyaro'. Ci Napoh ngayaw, ci Foyan. Ci Foyan. Ngayaw ako mita polong, tayniay. Ano mikimad ko malitek. Hay, ci mato'asay niyaro' kaniya. Mitikay ho, mitikay ho. Yaw, nipatakid ko 牧师 tawa kano. Tikay ko. Tayni to'as, tayni kami anini. Nanay madipot. Maka apa ko ngihangiha ko mako sanay mako. Tada mahemek ira ko hatiniay, hatira to sowal no kakitaan honi. Ano awaay ko hatiniay haw, awaay ko kapipahadak no mita to taneng no mita. Sa, kawira i, hatira mata'elif ko cecay sowal ko kakitaan no itiniay i tahaw yan sa mana tatolo kamo. Hay. Dodo sa ya sowal no kakitaan honi haw. Sowal ni 高天来, yo 高天来, ato ni 陈天来, ato ci 高秀兰. Polong, o kafana'an aca haw. Ini ya. 'Aloman o tomok itini, 'aloman o mafana'ay kira. Sa o pahadak no mita, ala to fana' sa ko. Sa'ayaway i, tomok. O nani cowa ko ngangan tona tomok sa. Pasowalay honi kakitaan i. 这个声音比较大。 Romadiw ita haw. O no niyam i Posongay kiya ni haw. Ano cinapah ni romadiway sanay. Yano cinapah ya romadiw haw. Isangaw ko matopah, o miciw ko hahayay, malasang aka cacaciyaw, radiw han nita, kero han nita, ina. Takiken. Nalowanan. Oyan. Hay, matalipalpal ko matokatokay sa mohon. O sa'ayaway sa sowalan haw. Takip. Ya, sa'ayaway a sowalan haw niya, tomok. Mana iraay ko sowal no mita o 'Amis tora kakitaan sanay? Mana tayni sato na tomok? O sa'ayaway panganganay to ninian haw itini i 'ayaw ni 150 mihecaan. 清朝时代。 Sa'ayaway nipanganganan nira itini i Iran, ato Kaliyawan itiya ho Kemalan. 土目 han ko sera. 土目, o mata, 土目. Nani cowa ko ninian sa i? Mikowan ko 清朝, 满清政府 itini i 大陆 kiyan haw. O lawalawac no 大陆 i, o romaroma finacadan, 土司, na kora pangangan. 土, o sera 土, 司, 司令台的司, 土司. Ya, tayni to i Taywan kora 满清政府 i, 土目. O no sota a mata san 土目. Ira to ko Dipong, tada no sera to ko mata, tamdaw nengnengen i, 头目. Ira kora 头目 sanay. Sa, tahanini kita, mananam to, ira to ko 中华民国政府 i, pakmira, nanay 头目，头目就头目。 Sa han sa, tahanini, mananam to kita tora 头目, sa to ka ano mita kora kakitaan sanay, matawalay to kora nan. So, nanitiraay kora 头目. Na, manga'ay ko sowal no kakitaan honi. Liyawen ta, falicen ta. Sawaden kita kora 头目, sa no mana na 头目 ta. O kakitaan. Hatiraay kora sowal. Nanay mananam kita tora kakitaan. Pato'oran ako, ano ira ko fong ni ci, iri sinamo itini Taoyuan, asa ira ko mamana tayal. Hatini to na ita, tilid ira i. O no 'Amis a sowal ko tatilidan to roma ping, sa no Kowaping han i tilid. Hay, i 'ayaw sa no mita o Pangcah a sa'opo konini, ano no Kowaping a tilid ko 'ayaw, malongoc sa tora roma sa, ano sakalin, patatikolen ta tora kakitaan sanay a pinangan no mita, sowal itiya ho i. Hanen no mita saka, hay, hakiya. Sanay ko mako a pali'ayaw to sowal. I honi, ira ko Atolan, ira Sa'aniwan, ira Ta'eman, ira ko ini ta. Masasiromaroma ko kaloniyaro' sanay kita. Kawira i, o cecay a niyaro'an haw. Ano masasiromaroma ko pinangan no mita, wayway no mita haw. Ira ko pinapina a malecaday. O cecay, o 'adawang han nira, o sefi sa, sawaliwali, talo'an han, icowa. Talo'an sa, 公寮 han, sawali kora talo'an. 所以 iraay kora 集会所, o no kapolongan no mita kora na. Hay, o ngangan to kora caay ka lecad kira. 这个 iraay kora 集会所. 对, itira tora sefi i, sefi han a mahaw, 我们就同意哈. Itira tora sefi i, iraay ko kapolongan no to'as. Mimaan itira san, iraay kora pikaykian, iraay ko Dipong kaykian. Iraay kora kasa'opoan no to'as itira i, masasowal to mamaan a tayal, hakatayalan no niyaro'. Itira tora sefi hananay. Sowal tora sefi hananay i, tora kasasowal nangra i, hatiraay tora no mita ano hatini, 部落会议 hananay kora na, itira. O todongay nora 部落会议 hananay kora na. Tora 部落会议 hananay i, nipili'an itiya ko kakitaan. Ora kakitaan hananay ta, cima kora mipahadak tora ngangan sa. O kalokapot, ikaka no mama no kapah, 上面以上的 a kapot, pahadak to ngangan, no niyam a kapot tonini, no niyam a kapot i Kator, no niyam a kapot i, o ci Safolo ko pahadak niyam a milifet tora mala kakitaan. 对, saikoray to, itira to a milaheci a mimaan kiya tora mamalatomok. Itini i sawali haw, ano roma itiya ho, itini i Cepo'. Ano maherek kora kiloma'an nangra i, itira i riyariyaran a masa'opo, pakelang kira. Pakelang i, malaheci to madeng to kiya sa i, maherek malakahaokan i. O tapocong han niyam, 那个 toli, tapocong han niyam. 烧, toli, tapocong han niyam. 那个烧哈, ano papina kora mahadakay saka, sapilifet tora tomok haw, tora kakitaan. Ano lalima, lima kora 烧. Ya mamisingkiw, mamitopa, ano mita ano hatini haw. Ano papina i, palilaman nora sakakaay no kapot ato fakeloh. Hay, ano hatini, ira to kora mamilifet to mamalakakitaan kako sanay, sa'ayaway ci Safolo sa, sa'ayaway a 烧. Mako ni Safolo, ano Safolo, ini kora Safolo. Mako ci Kator sa, ini, sakatolo cima sa, tira kora pisempit, ano pi ita tora mamalatomok. Matama to kora mamalatomok i, ira to kora tomok kiya ni haw. Itira tora 部落会议 hananay tora pikayki hananay, caay ka pikayki, ora masasowasowal. Masasowal sanay ko no mita, caay ko no kayki. Ira to ko Dipong a kayki sanay to kira. Mananamay to tora kayki hananay. Masasowasowal mita itiya ho, anca masasowal. Tira caay. Ira tora masasowasowal a kapot nangra, tora sa'opo toranan i, mikilim tora 成员, tora cefang nangra. Ano ra tomok aca, tora safa a tomok, tora 副 tomok hananay, tatosa caka deng kira. 所以 mikilim ho to 自治部落会议的成员, tora cefang nora 部落会议 hananay. Cima kora mamipahadak tora hacefang nora kapot nora masasowal hananay. Oya kaka no 那个 mama no kapah 以上的 kapot, mami 推荐 toranan, 一样另外推荐. Ira to koranan i, o cefang to nora 部落会议的成员 koranan. 所以 nengneng no mita hatini, kora pisanga' no yami, o tora 部落会议 hananay. Caay ko no mira a misafa'eloh han a mipahadak koranan. Nano to'as no mita iraay kora rayray toranan. Katawal sanay to no mita to kora kira. Koranan toya. 对, mipahadak kora kalokapot kora mamalacefang nora 部落会议 yan haw. Saikoray, o kakitaan to ko mamipili'. Mako, aninian, aninian, ano 'aloman to i. Kora kakitaan to ko mamipili' tora kapot nangra malacefang. Hatiraay ko no mita itiya ho. Na sa i, ora cefang aca nora 部落会议 caka deng sa i, ora mato'ato'asay 耆老, ano mita no hatini kiyan, ora mato'ato'asay, iraay ho ko pikilim, pipili' no kakitaan. O talicayan, 咨询团, ano mita no hatini, komong, no mita kira. Sano ko apo ira, itini i niyaro' ira kora komong hananay, 咨询团. Ko kakitaan ko mipili'ay kora mato'ato'asay no niyaro'. Mala komong na o talicayan, ira koranan itiya ho. 所以, tora anini, tora komong hananay, ira ko pangangan no mita, ira ko laysang sanay. Ira ko talokos sanay a pangangan toranan kira. Malecaday tora komong sanay a pangangan toranan. Haw. Lolosay, o maan ko tayal no kakitaan, tora 部落会议, tora kasakapotay a sa'opo nangra sa. Sa'ayaway. No mita itiya ho, sowal honi, ira kora 司法院 no mita. 司法，部落会议. Kakitaan kora mico'eser kiyan haw. 所以, toloay kora tangayay tayal no kakitaan itiya ho. 第一个, saka cecay haw, 司法. Hatira sowal honi, o todongay 法院 koranan. Kora 部落会议. Saka tosa, o tayal no niyaro'. Saka tolo i, no 宗教, no aniniay haw, o ilisin, sa kilomaan. Ira tayal koranan. Tolo. Ano 司法 hananay i, o no todongay 法院 no mita itiya ho. Hatira sowal no 叶总, ano mitakaw to kolong ano nimamaan, tayra i kakitaan. Kakitaan ta, tayra to ka cima to kiya. Ci Kataw. Ci Kataw. O 检察官 no, todongay 检察官 no mita kora, ci Kataw sanay kira. 法官 no mita i, to kakitaan. 所以, sanga'an ano, tengilen ano Kataw kora, samaanay kora, kora ka maan han ya. Kora kairo. Itira to mihapinangen ano na Kataw nga, itira tomok. Hatira to no mita itiya ho, hatira sowal honi kiyan haw. Awaay ko tangay a raraw. To takaw. To takaw. O, patinako hanapa. Kakitaan. Mana, maisa ko mako a omah. Ni Kator sa a omah i, lang sa ko panay no mira. Maisa ko mako. Masamaanay, mitakaway ci Kator to nanom sa. Mitakaway to nanom itiya ho. Hatira mitakaway ci, pangangan han ci Kator. Kita patinako aw, aka, mitakaway ci Kator to nanom sa. Hay, ano hatira i. Ano cila dadaya. Sa'opo kita i sefi, i sefi. Tadangen to ira ko la Kaisa, ko to la Talokos, to la Kapot, to la Polo, to Yukiya. Hay, kito itira. Yo, malolay to kita, microphone kita. Hay, kamo haw, safolowat ci Kator. Maan ho ko la kalali'ali'angan namo, mamaanay sa. Ito ko kakitaan maemin kira. Hay, hatiniay, mako a panay, mana sa kahengang sa. Nengneng nako, mafetakfetakay to ko sera ko omah no niyam. Nengneng awaay ko nanom ta. Rasa ni Kator i, langdaw ko mira a panay. Tayra i ko la nanom maemin, mitakaway ko la ci Kator. Na ci Kator ta, 他要反驳啊. Caay ka pitakaw kako. Miofangan no ya, no edo, edo. Miofangan no pakala'asay, 那个白色的 kalang. 他说，miofangan 是老鼠挖的洞，那个是那个白色的 kalang 挖的洞啊，我没有偷啦，我们在 pitakaw 哇塞，我就 samaanay to ko la tangay no la kalang sa, mana pakaofang to mihamin to la nanom namo, hatoy la. Sa, ano hatira i, kamo haw i, ano papasami, ano so'elin i, tayra kita minengneng, minengnengay ho, 一定要勘察地形啊。 Nengneng aw. Nengneng han, so'elinay. Nengneng naka lihi, ano awa ko ofang no edo ato kalang, masamaamaanay koninian. Toya kaka, masa'opo to kira. Ano hatira, 头目最后是 kakitaan to ko may 判决. Ano hatira i, kiso Kator, kantaway ko miso a panay i, ano cila dadaya, ini ko lima a talid a miciw. Kiso safolo, so, enay, ma'asangay to la panay so kasinadaan to kiso, tosa sa miciw tayni. 所以每一个都要罚. Ni to pinaniyam a maemin ko la tatosa. To cila to dadaya, ini masa'opo to ko Talokos no niyaro' a maemin kiyani haw, to la i sefi, sarento, nento to pa. Ay, kiniay to ko pitun no mita tona fangafanga anini. Malaheci to koninian haw, aka to ka pasowal to mama, ana, so'elinay sa to ka pasowal to mamaan, tala omah, 也是好朋友啦。 Ana, sangay to, sa ka hatira to mita, kay, sa hatira to mita. Mitakaw to ko, anca mitakaw to kolong, hatira ko pisanga' no kakitaan itiya ho. Hatira sowal honi, saka tosa, tayal no niyaro'. Mifadis to loma' sa, takaya loma' itiya ho. Ato mifadis to fadahong no sefi sa kiyani haw. Niya to, ora kakitaan ko ya. Ko mitun to sowal. Ano niyana, cimacima a kapot, mi saya, kamo, cima mi mana, 他奉献工作. Hatira. Saka tolo i 宗教. Hatira sowal honi kiyani haw. Oy, miilisin to kita no ta, papasamaan tama, masamamaan sa. Tayang to ko mama no kapah, silsil to tayal no ilisin kira. So, hatira i ko no itiyaay a, ya. Ano hatini, misingkiwan mita, hatira to no to'as a pisingkiw ni haw, singkiwan. Kawira, nengneng no mita ko to'as a singkiw ya, sa'opo ya. 公开的. Saka hatira to ninian, to aniniay takaw sa ninian. Hato mitakaway, harateng no mita koranan, kasimaanay, sefa sa, nata no loma' mitopa sa. So, awaay ko 责任 no kakitaan koranan. So, itiya ho, miwacayan ko pili' to kakitaan kiyani haw. Ora polong no talokos to, anca ora kakitaan to, anca ora saysang to haw. O polong cikiningay toranan. Caay ko, ano ira ko raraw no niyaro', caay ko kakitaan aca. O polong no niyaro' a mato'asay maemin. So, nengneng no mita ano ciraraw ko kapot kiyani haw, masowal honi. Niseti'an i, sowal ni Kenay haw ni. Miseti'ay. Nani kafkang i, kinacecay miseti', tayra i lalom no mira, kinatosa, kinatolo, kina 累积性的. Hatira ko pi niya itiya haw. So ito ninian haw i. Hatira ko pisilsil tora no tomok. So, ano hatini i, nitopaan to kiyan ya, sa fana', kita sowal, ano pa'ayawan. Hatini ano masa'opo anini, so ko nisowalan no 总头目 no mita ko 头目 no Tawiyan han. 不满 koranan. Hatira ito ano hatini, 因为不是集体的责任, caay ko no polong a 'inolong koranan kira. Pa'ayawan, hatira ito koranan. Ano hatira i, itiya ho, miwacayan ko pili' to kakitaan haw. No pakapolongan a tayal koranan, a 'inolong koranan. Caay demak sa ko niyaro'. Caay ko sowal no kakitaan haw. Awaay ko, awaay. Tayniay mapolong. Sakatolo a sasowalen ako haw i, 任期. Masamaanay ko no itini Tawiyan ano hatini. Kawira, no mita itiya ho, tahira i kapatayan ko kalatomok sanay. 这个，为了今天这个啊，你们那个日据时代的100多年前。 昔から。 Ay, mukasi, no Dipong ko ninian haw. No Dipong, 比较老哈. O lobang hananay haw. Ano ira ko fa'elohay a tomok i, ira ko 庆祝, ira ko 成立. Kawira, tahira i kapatayan ko kalatomok no mira. No mita ano hatini, 3年 kamo, 4年. 4 miya saan i, mifalican to kiya. 4 miya saan, mifalican to. Ano hatini, o kamamangay a mafana'ay misingkiw haw. O kamamangay ko malatomokay. Hay, caay to kafana' to demak no niyaro' a latomok sanay. Hatira ito kora aniniay haw. Kawira no itiyaay haw i, caay ka falicen ko tomok. Tahira i kapatay no, madang to kako kiya, caay. Caay, matahidangay to ko kalas no niyaro', saysang no niyaro', komo no niyaro'. Ano hatini i, madang to kako sanay, caay pakatoor kako to rakarakat namo. Falicen to no mita ko kakitaan. Sa ko sowal nora kakitaan kiyani haw. Ano hatira i, mapapahadahad to. Ci 陈天来 to i, pasowal to. Sa ci Kator, masang, ay, awaay harateng no mako i. Samaanay ko namo harateng sa. Inanengay, sinanotay ko tayatayal no mira, liraan to sa. Ti, roma sa, cifang nangra i, kawciwran, cowa, ci 小黑, ay, 小白, 小白, ay, no mako nengnengen, kapah ko tireng no mira, madeng a solsolen atek sa. Mamaaraaraay tira. To saikoray, tay. Hay, samaanay sa kamo. Ano kita, ano mamahalep a mamisawad a kakitaan ka. Hay, ci Kator to. Sa ko ra cima kiya niya. To, sanay to ko 'alomanay. 所以 o rira na, 共视觉, ano mita no, ano kira. 共视觉, hay. Sa kaliyang, hay. Ci Kator to. Nasa ko kamo haw i. Sacecay han to ita ci Katoran ko mamahalep a kakitaan. Sato ko saikoray pasowal nora kakitaan, kakitaan i. O tengil sa fangkoan ma. Sorot, ano to ko 'alomanay, ano to ko liyang toraan. Tahira i kapatayan no mira. 所以这个, roma sa sowal namo. O lifon, o lifon no kakitaan samaanen. Matayalay, inanengay a mikapayci ko kakitaan. A misalof to raraw no ciraraway, a misalof to fangafang no niyaro' i. Caay to kapalifolifonen, maan sa sa. Itiya ho, awaay ko lifon hananay. Ano inaneng ko kakitaan kiya niya haw, o fafahi no taw kora halifon nira sa, ano roma. So, kailangan sa, ito awaay kora halifon toraan kiya. Tahira to tora sowal no mako haw ni, 满清时代 kiya, 150年前 kiya niya haw. Iraay to ko pi, to tolo no 满清政府, tora malakakitaan no mita tora tomok hananay kiya niya haw. Ira to koraan i, palifonan to no 满清政府 itiya ho. Maan ko lifon nira, tolo, mana kiya, 那个, tamako. Tamako, anca o epah tina a talid. Hatiraay ko, anca o titi. Tira ko palifon no Mancin itiya ho. Tayni to i no Dipongan i, ira haw koranan. Nawhani, o kakitaan itiya ho no Dipongan haw kiyani haw. Sato kafana' mako tora no Mancin sa. No kadipongan haw i, mipadangay ko kakitaan to tayal no Dipong. Sowal itini niyaro' i, kakita'an ko mikowanay to tayal no niyaro'. Hatira sowal mo, ano ira ko cilalaway, 除非 ora mipatay to tamdaw, midoka'ay to tamdaw, nga kincas ko citayalay toranan. O kalofangafang no niyaro' haw, sato saan o kakita'an ko patayalay toranan. 所以 pipalifonan no Dipong ora kakita'an. O lifon no mira i, itiya ho, 2000, 3000. 这个怎么办？那个多少，1000、2000是吧？ Sowal cingangan ko 'Amis ira ko ci Osing hananay, 5000. Hatira ora ci Osing hananay, hatira. Ira to payci itiya haw. Hatira haw, ira ko tamako, o 'epah, anta o riko'. Hay. Palifon no Dipong itiya haw. So, tahanini kita ano hatini. Palifonan ko tomo sa, nangyongyong payrang ano roma. Nani tira 'ayaw, cincin ko hatini a tayal. Coko pacekok sa nani ko pisalin no mita so ayay. So, ano malongoc ko payrang namo a pilengat koranan, mipalifon tamiyanan i, mipadangay kamo to tayal no kitakit i. So, mipalifon tamiyanan, o maan ko pilongoc namo sa, ira ko mita a hasowal sa, no mako toranan. Na, so, aw sato kini. Hira. Tos, wato ko pa. Kita na. Wata. Haw, hatira kora pipaini no mako haw. Kawira i, o mita o pinangan no Pangcah hananay 'Amis. Mana masinanot kita kiya. 我们的个性比较温和。为什么？ 对。我跟这是。你还有半个小时了。 为什么？ Nengneng no mita ano hatini, 16 ko pataw no sapaw no finacadan kiya ano hatini haw, 16个族群。 Kawira, 16个族群里面, o masaninanotay ko tayal, wayway, kapetay faloco' 'Amis ni. Sowal mikangi ko niyam itiya ho. Nengneng ko 'Amis, soikoren kiyan, aykoray. Tala'ayaway 布农族、泰雅族, tala'ayaway. 对。 Ano roma i, tatatasay, micokeray, nani ay ko tatatasay, mitengtengay ko no mita, ko no tatatasan, micokeray ko no mita. Maan hakiya, naw hakiya, sanay ko mako a pikingkiw toninian. O pahadak kako, ira ci Minter haw, ira ci Cang Mosi, so'elinay hakiya, ira ko si Mo, tomo, tomo yo mananam to. O mako a pinengneng toranan i, kinatoloay kita, ano misakapot kita kiyan haw, saselal, ano songkonsyon. Ano misakapot kita i, kinatoloay kita a malapakalongay. O maan ko lapakalongay a masowal no pasolihon. O tacolcolan, o tasalama no saysang komong, mitawlah to panga', ani, wa hatira matawtawlah to pakalongay. Ano roma, fafakiyan itira i sefi kiyan, 也是很恶劣 ko fafaki itiya. Pinokay, comikay, tayni ko komes no ina. Sa hoysi ya. Sa hoysi na, hatira ko pilokes no fafakiyan itiya. Sana, 所以 kinatolo kita a malapakalongay haw. O pimaan haw. O kaka no mita ira ho, i kaka, o pakalongay haw. Kita sasafaay to no kapot kira. 所以 kinatolo kita. Icowa i kinatolo. No kapah asa i, nani wawa masakat, o pakalongay koranan kira. O teloc no kapot hananay, ni kanay honi, teloc no kapot. Maherek tora no kapah kiyan haw. Iro ra mama no kapah hanan, no Posong, patinako no Posong. Toloay ko kapot nangra no mama no kapah, i Tokaray hananay nangra. I Tokaray hananay. Na i Tokaray hananay, 管理阶层 no mita. Na i Tokaray hananay haw, i Tokaray. Nano i ka'eno no mira i mihiningay. Saman a sowal no kawsiran honi, mihiningay. O ya 将来 o 当管理阶层 to kako i, mamikowan to kako to safasafa i sa. Nengnengen tora tayal nora fafaw no mira tora i Tokaray, sowal mihiningay. La ka'eno no mira i, milomlomay. Milomlomay hananay, to lomay, pakalongay no mira i Tokaray, 三个阶层。 Tolo kora kasakokapot. So, o taocoran nora i Tokaray kora milomlomay hananay, hatiraay to pakalongay, sa kora tireng niya. Hatiraay kasimaanay hananay no i kaka no mira. So, itira kita a mana ya masinanot ko faloco'. Na i Tokaray, 不晓得其他部落哦。 Na i Tokaray haw, so, mama no kapah kira. Malaheci to kora mama no kapah, nanay i 台东43年, o masasiromaromaay kiyana. Malaheci kora i Tokaray, 最伟大嘛 kora mama no kapah. O sata'angay a mama, mimaan kako sa, mira sata'angay kiyana. Kawira, tolo mihecaan, ano malaheci to kora demak no mira i, tora mama no kapah, tora i Tokaray, ano malapakalongay no iya. No isefiay. Awaay ko ngangan nira, 以前, itiya ho, iraay ko ngangan nira, o latingko, o maan, iraay ko ngangan nira. Tayra to, malapakalongay no isefiay nira. Awaay ko ngangan, oy, pakalongay. Kasimaanay hananay no isefiay. 你看，从最高的, mama no kapah, tora i Tokaray hananay. 马上降到最低的, tora sa'alem, tora kasimaanay hananay no faki. 你看那个心理的调整，也很大呢。 Ano mafilangay a tamdaw caay kasinanot to faloco', caay ka pakatayal toranan ne. So pinengneng mako to tayal no niyaro' kina. Kasimaanay hananay no isefiay kora. Nani to ka itira i Tokar. So, oninian sa, haw, malita'ang kiso mama no kapah i Tokaray anini, tolo mihecaan, nga'ay to. Kasimaanay sa kiso, nga'ay to. Kawira, malaheci ko kalita'ang no mita. 从高处到低处，你要重新 safalohan no faloco' no mita. Mingodo to kaka, mingodo to faki, mingodo to finawlan. Hatosaay ko pi 设计, siki no to'as itiya ho sa mako toranan. So, o no 'Amis a Pangcah nengnengen haw. Ano tayra i, ta'angay kora kamaro'an no mita. Caay ka lita'ang, mako tayra i niyaro' i. Ya i kora mako maro'. Kawira, tosaay kora mako 身份 hananay a ngangan no tireng kiyan ya. O lipoyan ho. O faki ano roma kiyan ya. Caay awaay maro'an kawira. Caay kora kakakaka kiyan ya, mako. So, o riraan kora kasinanot no pinangan no Pangcah atek sanay ko mako. Ano samaanay ko namo a pinengneng nanay paini takowanan. Sa ko mako a paini titaanan ako. Hay. Hatira sa. Ha? Hatira ho. Mana itu? Ya, mana itu? Masa hatira ya bisa. Haw. Ha, ira ko sowal ni cima pasowal honi ya. Mana, caay sowal ni 方先生. Mana micapaway. Cicapaway. Cicapaway. Cicapaway 现在用中文哈，应该是通奸啦。对，对。 Ira ko cifafahiay, 对, cilimay ato fafahiyan. Cifa'inayay, 对, cilimay ato fa'inay, ano kora to, misapaway hananay kira. Misapaway. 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 Ay, misapaway. No niyam itini Singko, anca itini Siyawma 那一带. Ira ko hatira micapaway hananay na. Pakakawang hananay no kakitaan. Mirakat to niyaro' kora tatosa. 看你下次敢不敢。 Hatira ko no niyam itira. Ano samaanay ko no icowaay a niyaro' hananay haw. So, caka fana' ko, kawira no niyam itini sawali, Singko, anca Siyawma 都历那一带 a. Hatiraay, pawacay hananay no kakitaan palakat itini niyaro'. Hatiraay ko no Ciwkangan a. Hay, sowal awaay ma'odangay no mita itiya ho. Aniniay to ka ano ma'odangay kira. So, hatiraay kora sowal toranan. O mikadafoay fa'inayan kiya, ano pacici sa, hatira sowal honi. Ano pacici sa kora fafahiyan. Tayra tora fa'inayan ami, caay pakatimen koranan. Mico'o no niyam koranan. Mico'o, iraay ko sowal tora mico'o sanay. Mico'o hananay. Sowal, o mikadafoay sa fa'inayan kiya na. Ano co'o sa kora fafahiyan, tayra i loma' kora fa'inayan i, mico'oay. Niyam koranan. 所以还是有 koranan. 但是 kilimen itini 字典 awaay koranan. Kilimen 字典 awaay. Iraay Fata'an a, 这样说. Nalimal kiso mita ko so, aso kira haw, mapawan aca. O mako a kafana'an kiyani haw. Ano mikadafo ko fa'inayan. Sa'ayaw ho i, caay ka pakayra i fawahan a micomod. Nani omah i, tangsol sa minokay to no niyah laloma'an. Loma' no niyah. Maino' itira, malafi. Sabto 7、8点 to'eman to i. Nga, tayra saan i loma' no fafahiyan. Tayra i loma' no fafahiyan. Tatiihay ho, mangodoay ho pakayra i ta'angay fawahan a micomod. Samaan a micomod? Sowal o loma' no mita 'Amis i Yapan sa, henay ma ho. Ira kora sasingaran nira. Pakayra i mokmok sa no mita ko micomod. Awaay ho ko dawdaw itiya, awaay ko to'eman i. Ya saka kapah nira katatangalan no mira i, awa katatangalan. Tatiihay mipangangan a mitahidang to fafahi. 我们以前男生的地位是不是知道那个？Ya, awa katatangalan ita, nima'an kora fafahi no mako sa i. Sa mititahidangen kora fafahi. Kora kirimen awa makala samaan. Sa kokod sa, na mafana' to fafahi sa, nimaan sa. Pakapay ano fafahi. Ya, tatangalan ako sa. Ati kira ko. Ya, ini. Ati ako. No mita itiya ho sa i. Tahira to i, ano inaneng kora kadafo kiyan. O ina to i. Kadafo. Lafin sa nini. Lafin i taloan itiya, 田里的工寮啊。Naka so kamkan no niyah koranan kira. Ina olahan sato toya dadaya. Hatira ko mita itiya ho. O mako itiya ho kiyan ya. Masapongkang sanay 那个 o laloma'an itiya ho. O paenan niya ho, 一直到那个墙壁。Kafoti'an tini, kafoti'an tini kiya. Nano yani tolikan a 'oway. 用藤条做的，mitolikan 的，差不多这么矮的一个床铺，刚好可以坐下来。然后这边是土地，你们，这样。Saka, ano samanen no faelohay malalamoday hakiya, samanen? 所以一定要 iraay kora ya fanta'，那蚊帐。我们乡下那个台东成功那一带，晚上就很多蚊子。Cifanta'ay faelohay malalamoday, pafanta'. Pafanta'. Ano lomay, nengneng no mita haw. Awaay to nini. Cira cira misariyo, cira cira misariyo. Maherek malafi. Ora faelohay a malalamoday ini haw. Maherek malafi. Sa inaneng sa polpol toya to 'okak. O haman ira ko 'okak. Ya, sa nengneng sa kami ko manga'ay tiya. Maka mafako. Te ko laloma'an kiyan. Fresak, papotal kira. Adihay ko waco itiya ho. Waw, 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 waw sa ko waco ni mala'afas tora 'okak. Itiya a mi'opoh han sanga' ko wawa sanay. Hay. So, hay, awa ko tengil kiya. Mala'afas tora 'okak. Itiya i mi'opoh misanga' sa, samaan, o masapongkang saan ko kafoti'an i, mangodo ta. Masoni, kasako. Ay, masoni, ngek, ngek, ngek. Ano pa sa, ano itini, tayra, itira ko atoray. 所以 hatiraay ko pi yan no faelohay malalamoday, 很辛苦 itiya ko malalamoday. 一个是 hatiraay 方法 ira. Sakatosa i, milafin to itiya, lafin sato i taloan omah. 我在田间工寮里面住一个晚上。Itiya ko ya na masowal honi. Ano matoka i pa ini ko kadafo kiya. Hatira honi ko sowal, ano minokay kiso i, nengneng han matating ko tafolod no miso ato fonos itini fawahan, aya, misawadan fafahi sa. Nengneng, inacila panengneng ci Katol kiyan, oya no mita sa'aniwan, iwan no 日本时代的户口名簿，户籍誊本，都是日文的。 对，ya fafahi ako to ko mi整理ay iyan. 你的祖母怎么那么多先生？ 那才对啊，那才对。 对，你的祖母怎么那么多先生？Na hatiya ho, ano minokay kita, nengneng han, macait to ko tafolod, takoyodan ato fonos no mita i, sawadan to no fafahi, aka to minokay a pacomod. Mangodo to kita i, tatiih sato tolanan kita i. Teko mita'elif i tatiih no to fiyafiyaw ini haw. Mimaan sa polo' sa. A nokay kako sa tira laloma'. Malafi haw sa, malafi itira kiya. Mako lafi, itira sato mikaen ako. Hay, namo, ciwawa to. Hatira ko niyam. 所以我的祖母为什么那么多先生 lalima 呢？Hatira ko niyam. 所以以前那个户籍还没有建立，sanga'ay ko saan，或者户籍都没在搞。Saka malolayay to han mipatatototo. O no niyam sa'aniwan a caay niyam malolay mipatatototo la, ya misanga' kira. Ono, ya sowal. Iri ko calay. Ono 部落会议一定要呢，自治委员会主席啊，那个呢哈，那个好多啊，那个参考。那算了嘛，过后呢，150年前以来，这个头目啊，那个呢哈，大概在149年以前哈，以来这个 kakitaan no Sa'aniwan. Na Sa'aniwan i, 1865年，就149年以前啊，ci Kalitang Payo, kora Kalitang, ci Kolal, soda. Tahira i 1896, to ay ko totolanan, ci Kacaw, ci Kiway, ay to mahata kolanan. 所以还是可以找一些资料，辛苦一点。 Nga'ay masanga' ko mita, salinay to, caay ka pata, ano hatira-tira masawad ko kasimanay a masawad ko fa'inayan i, iraay to no niyam a rayray nano to'as ta anini. 再改变读书的不让你掉嘛，你们这个姓名不准呢，要改姓蔡，蔡，是吧？反正 kita tora 蔡陈的那一号，你估计比较掉，对，反正 kita 好。 Ya no niyam i, wama ako o Torik ira, malasingsiay Sa'aniwan. Nano ko wina ako, takangay. 我们住家的，takangay. Ini niya sa, kalafafahiyan. Kaya wina ako, Torik ko wama ira. O safa ira i, tatosa malikaka. 所以 ira to ko 国民政府就规定说，在民国49年来多少，马上多少，你听懂了没有？ 在抽签，所以我的亲的叔叔姓赖，因为我马拉爱拉啊，有的都是赖，那我爸爸姓蔡，所以 kasimanay sa 那个 no 国兵啊，大家一定要给他。 So, hatiniay, nanay hatini sowal no kitaan honi. Ano ira ko limaw palimaw, ano awa ko limaw palimaw, nga'ay mahapapasa kita to fana' to miming i, ano kacangalan nimaan. Ano sa'opo ano koranan i, saka si Hayta. Mapapacay to mako sakafana'an. Hatira sa. Aray. Aray. Kami aray ko faloco' to paini no saya kakitaan no mita, 县级的总头目, ato tadasingsi no mita ci 蔡中涵, saan to ko nafana'an no namo, o kakitaan itini misatolingay. O tadamaanay a demak no ikor no to'as i, kamo to ko mamiparayray, kamo to ko patotos itini i la'eno no namo, itini i niyaro' no namo. Nanay macakat to ko toing, macakat to ko kamo kakitaan, caay to ko tomok, caay to ko piyaro' no kamo kakitaan. Ano kamo, ano ko pa'icel no faloco', mamaanay, sa no ko licay. Hay, ikor haw. Tayra ikor, kalitosaay kita mihaen to rayray no mita to sowal no nani tini i pakarongay ta anini i kakitaan. Fafaro kora pasadakay to sowal. Kamo i o kakitaan itini, tayniay mitengil, minanamay, o 开放 tolo a salalicayen. Masamaanay ko natengilan no miso, masamaanay ko harateng no miso. Ira ho ko kafokilan ako, aka sa kiso i, licay no anini. Ira ho ci 蔡教授, ira ho ko 县级头目 no mita anini. 三个问题，我们开放一下，如果说有什么有问题的话，我们可以提出来。 有奖金。 有奖金。 没有，没有。有没有？Taywan, ta ko 教授级的 no mita ci 牧师哈。 张牧师。 张牧师。O singsi, ayaw a mikeriday to kakawaw ita a niyaro' romi'ad. 我的意见是, nano to'as a niyaro' ita ta anini, marayray ko 'orip no mita, pakayni i sesi no mita, i 文化 no mita, ato i 习俗, ato 制度 no mita anini, a mahapinang ko kakawaw ita i niyaro' itiya ho. Na ira ko sowal honi no pali'ayay to sowal i kitaanan. Kita o tokay anini, samanenta ko ilisin saan, o mako harateng, kita o 县总头目 a mikeriday. Kakatiraay ko i faloco' ita mapolong ko 各社区. Tacowa o wawa ita caho kafana', nikara, nano 'ayaw ta anini, 一代传一代 ko 祖先 no mita a mido'. O 遗产 no mita o 'Amis Pangcah anini a 文化 no mita. O dengan onini a ilisin ko nga'ayay a palalan kita to wawa ita. Nawhani ka'arawan no wawa anini ko ilisin anini tokay i niyaro', minokay ko i tokay a kapah to ilisin no niyaro'. O nini i, sakakaay no faloco' ita a palowad, saka aka ka ira ko manenta o tokay, aka saan kita polong, o palowaden ta konini ilisin. Nahanaan pakayni i 文字 no mita o Holam. 是我们 Amis 的遗产。O dafong no mita o Amis a 文化, deng oni ilisin ko palatamdaway to niyaro' no mita. Nawhani, ano nengnengen ta ko niyaro' ita itiya ho, 是自治区。Masamilowad ko tapang ko tangasaay itiya ho, o kami o misa'amisay, pafelien kami to 自治区 i kasaniyaro' han. Adihay ko licay no 政府 titaanan, saka laheci ta hanini. Kita o polong no kakitaan, palowaden ta ko i niyaro' no mita i tokay, o nini saka sa'icelen ta a pasifana' ko ita, hatira ko mako a longoc. Patolon kita no mapolong o kalotomok no niyaro', aray. Hay, saka aray ko faloco' to 'icel no 牧师 no mita i kitanan ko mitayniay salikaka o kakitaan haw. Do^do, saka tosa, 还有没有？好，请吴老师。好，我们这边教育协会有一个问题哈，ira ko salicay ako，刚刚我们那个头目也在讲，县总头讲到说，能不能把那个桃园县的年轻人编成那个年龄阶层？ 你们有没有什么样的办法？那我们教育协会要怎么样去配合？我想说，头目协会跟教育协会是一体的，我们都是兄弟。 Paro no loma' kita, matasitama kita, patireng ta ko no mita o 桃园年轻人，把它编成一个年龄阶层，sanay ko faloco' ako. 然后呢，我们是 faloco' samaanen hakiya pidemak sanay ako milicay. Sano Pangcah a milicay. 我们就 tahidangen ta ko kakitaan no tatapangan itini, 对，cima? 在那边。 还有在那个 吴老师， 吴老师，对， 吴理事长。 吴理事长哈，这个刚刚我讲过了嘛，这个是我赞同要这样做，为什么呢？这个就是我们从部落乡下花东的一个观念，就是年龄阶层，是不是？Tayni i tokay tina matini a likakawa. 因为我们很少回去花莲了嘛，台东了嘛，ciwawa、cisona 这边的，是不是？通过乡镇市的总头目，然后配合社区头目，打比方啊，给他这个，tina matini a likakawa 做一个年龄 阶层，马上